Geh uănh mâu ah măt, he mâu pa dŏ, he mir phan, he lưn lưn êng, mâu ah ăm. Năm ntŭk teh bri he nơm hơ. Ueh pa dŏm êt teh. Ơ, nơh. Lĕ nơh pa pih, nơh pa bri, nơh pa ba, hơ pa rok rok rhach. Rdon na ji, rdon tah rdon. Gĭt ma sa ko, ai lưn mâu. Ban ih srŏ mbơ kro hêng, săt hêng mâu pa snow tê lah. Mâu rvâng ai ba ai rdon. Ai lưn êng nah măt. Bri nơm ji hơ kol ge pa ta krong ô ueh. Rvâng ba mbo. Ndo a. Ba hơ nhơ ta ma bêng ta ba rai. Ji mbrên mbrên năp ha. Rpu rpu su êng ta. Ui mâm. Ô, nâm dô nar ai njâu tu ma pôch. Thani mơ ter kao ngăn, ueh, kao mbol hmăng pra ji, bri Mi tu. Tâm rup, răp tay pro, ueh, ai. Mbol, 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 mbol. Rdeh pa anăn hăm hơ. Ti i, kăp pa ai ndơ mbol yơ pra, ndơ kông đŏng. Kông đŏng pra na bol hă. Ueh, jêk pra. Kông đŏng đŏng. Kông mbol, ndơ mbol, mbol. Dô inh mâm luh pa nâm dôm bơ. Gĭt ban luh, gĭt ban bơ bơ. Tui dôm êt prêh, dô. Ba prêh. Jê, ai hiu ta ueh bă. Jê hiu bă geh kuai. Dăch phim. Bơkai bă. Ăk đe đe pai tâm tơ. Hui bă. Ding ta yot ai hiu yot hŏ lôch. Ai hiu ta tah. Si tah đar, bơkai tơm bơ̆ ai hiu kuŏng, jong rnêch, hơbah, ăk bơnăch bơninh, bơnăch phên ranh, hăn su inh su khăl su păl su lưn, hơbah jêh dơ̆, ma pa kem ma ueh, uănh, mơ dơn hai ăp bol. Bơh bri Mi, bri Prăng, bơh bri Đức, bri Nhật, bri Europe, bri Canada, tâm phung phê, sa uănh ntŭk, nha trên lam ăp ntŭk uănh. Uănh ai ih tâm tơr. Ma tât nar dô lôch, ma pa bŏk i dô ta. Yơh, kê lam bông. Nar dô hên bar hai, tai nuyh ai ih ndê. Hai pun ran. Dô lôch. Nar dô ma nar lôch ndê, ndê dô đăng ndê. Prăp dơ. Ôm lam bôm bôm. Dă ir, sret thui ir. Ơ. Đang ai cha nê hai du nar hă? Ơ, bơ hơ ya. Tă tay chut ăn hơ. Ing ơ tê bơ đang em bre ing ơ tê ndô. Dô ta. Ơ ya. Dô mô kơ ai ơ. Ta jêng ngơm. Dôi mbơm, bơrai mbơm ai. Bơ dôi plăk ôm ai dô. Tât kon tât sau. Tât kon tât sau. Hơp ai ndô, lơ ma ai ră. Mâu hôm ai plăk mây. Tâm ban lơ mir ba năm ba, ăm ai mâu pa. Mâu pa ai gĭt pai tây ba. Ê. Ăp ntŭk ba. Lơ ma chôm nă mê. Mâu ai nă. Kira. Wơ, têh dôl, dôl kah mi. Mâu chịu bố coi con. Kah tay chŭ lah. Ôi, tóc chịu. Ơ, nă. Hơi, nă. Tar aơ ma kah nă ma. Tar aơ ma ya. Yeh, ta ba nă mâu pơ nă. Nă, ai ndrơm. Hôm i chŭ, hôm kuŏng, hiu kuŏng jong pơđăm jô hôm. Dô lĕ lôch mbơm mbơm a dô. Ê dô gay ma tah ta si đar, ê dô gay ma jong. Ê tay pơđăm jô. Mâu ba, dô ndơ hên ê. Ndơ ndrơ. Mâu may kơ tâm dô may tah. Tar dô dô, may mâm đăng ta. Dô. Ay ih dơm dô. Tâo. Dô, bu sap dô bơ geh. Tâm ay bu he dơm bơ geh hi tâm kual ơm. Tâm kual tâm kual dô dô. Mô pa, njir, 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 mô pa. Lôch đêt, lôch đêt. Nau pring nă, pring ta bơ̆ đăng pa. Ôi, tay bơ̆. Ndơ pring ta đăng pa ma, bah, tu. Pơđăp nê yô đăng păng, nê ma hŏ, hă? Yê. Nơm bơm bơm. Kŭ nar đê̆, nar đê̆ lah ma ê rơk rơk. Gơnh nê lôch, chai bơ geh ê dô. Nhao ba. Dô ăn sâu ndăch dô. May ke ma ndăch koh tơm si ta. Dôk ueh. Sŏng rnĭng dôk ueh. Nơh prao. Nơh prao bơkai mbơ̆. Tay, mpa mrưng kon se mbơ̆. Hôm tay, hôm ba. Mpa lơ lơ hôm bao kuŏng i tâm hôm. Nơh ma lah ai tay bơkai mbơ̆ pơđăm jŭp as. Bơ̆ pơjong rĭng. Gâp aơ hiu, hôm đah yôk bri hơ̆ bhŏk lôch. Klan brơm brơ yôk si yôk gle kuŏng kuŏng ngăn tơ tơ. Pơđăm ung mi tê lơ lôch prah. Lam ai mir tay pơđah tŏp ai. Lam dô hôm hăn, man đa đê dơm ai. Hiu i am, i am ta lôch. Dô ke ma ai tay pring ta bơ̆ bhŏk lôch ơm. Koh ta tơm si kăl lĕ, tơm si lĕ. Dô lĕ mbơm bai dô uănh păng. Dô ke ma nsan ta lơh tơm si tơm gle tah ta đar jrŏng i dô mbơ̆ ai pơđăm jŭ. Gĭt bơr ơ hiu kuŏng. Hơi yôk si yôk gle dê. Lah ueh lah rngôch hŏ. Ăn khân may sŏ tâm mĭn ndrel. Dŭ nsum bơh kan hên du huê ta kan lah rngôch, oh mon kon sau Bunong he geh ndrel ta bri Mi dô. Âk oh nô kônh va kiao ma bơkai bơh phe chu chu sŏ khăl, âk văch ran. Tâm du ntŭk a neh rnoh neh kan ntŭk a teh Bunong dô, ta bri Mi dô. Dô hên geh ma dŭ njêng lah ueh lah rngôch.